Ccbaḥa n idurar-agi tesneṭq-d imedyazen, imyura d inaẓuren. Seddaw Telṭaṭ, yemɣi-d wawal iweznen, irfed-it Ben Ḥanafi, Yidir At Ɛemran d Ben Muḥemmed. Nkemmel abrid d asawen, newweḍ ɣer At Yanni, tamurt n lfeṭṭa d tmusni, tamurt n Mulud Mɛemmri, Yidir d Brahim Izri. Akkin, d tamurt n Ɛmiruc Ayt Ḥemmuda, Kamal Ḥemmadi d Muḥya. Yal tama anda nmuqel, ad ɣ-d-iban yitri. Netbeɛ tafat n yiwen seg-sen, tewwi-yaɣ ɣer Yiɣil n Wammas. Dagi i yecna, i yessefra, si kra d-yenna d leqraya. Ass-a ad nissin taddart-agi. Ad t-nesteqsi ayɣer yeqqim da. D acu i t-icudden ɣer wakal-agi? Aṭas ara d-nissin di temlilit-agi d Lewnis Ayt Mengellat. Dagi taddart ideg i d-tluleḍ, ideg i tɛaceḍ, ideg i leɛmer teffiɣeḍ, anda tebɣiḍ truḥeḍ, ar dagi d-tuɣaleḍ. D wagi i d le point de ralliement, yettsemma. Ouais. Voilà. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ justement di ccfawat n temẓi, dagi di taddart, di tallit-nni n lgirra, telliḍ meẓẓiyeḍ, mi bla ccek aṭas iwumi d-tecfiḍ, ama d kečči d llufan, ama d wayen yeḍran dagi di taddart. Cfiɣ-d i kullec, xaṭer win meẓẓiyen iceffu mliḥ. Agar akken cfiɣ i wasmi meẓẓiyeɣ, wala tura mi la nettimɣur, ntettu. Donc, cfiɣ-d i lgerra, cfiɣ-d, nekkni zik i nesɛa lakul. Zik vers, je sais pas, à la fin du 19e siècle. Usan-d lɛesker, stalin dagi. Di taddart-agi? Stalin dagi, xedmen un avant-poste. Wwin ayen at isem-is, ddmen yiwet lḥara n yiwen ulac-it dagi, ulac-it dagi imiren. Rran-tt d lakul. Dɣa neɣra din. Nkemmel leqraya, c'est-à-dire neffeɣ-d si lakul iserɣen, mbeɛd nkemmel cwiya leqraya dagi. Voilà, almi d l'indépendance. Mi tecfiḍ di lbaṭel yeḍran di tudrin imiren, di lawan-nni n lgirra? Necfa-d i kullec. Necfa-d i kullec, necfa-d i laẓ, necfa-d i usemmiḍ. Tura nhedder ɣef udfel, atan adrar yakk yessa d adfel. Yessa d adfel. Imir-nni neḥfeḍ ad nelḥu i leḥfa deg udfel. Aṭas i tecniḍ ɣef tallit-nni, tecniḍ ɣef tegrawla, umbeɛd di tuɣac-ik irkelli. Taɣect-nni Wali kan wi d-iruḥen, mi d-wwḍeɣ ɣer dagi, icbi-d Rebbi amɣar-nni akk d temɣart-nni, amzun dagi ten-twalaḍ. Sûrement, winna, c'est l'inconscient. Ayen yark i yellan deg wayen cniɣ, zemreɣ ad d-iniɣ iruḥ si taddart-agi. Seg wasmi d-lliɣ allen-iw, d adrar-agi walaɣ, idurar-agi d aɣ-d-idewwren, tamurt i walaɣ, ssneɣ ttjur-agi am akken myussan. Alors, yettsemma, ɣas ma yella ur faqeɣ ara s wannect-en, ddan-d yakk. Di tuɣac-ik. Di tuɣac. D ayen, win ara d-iruḥen ar dagi, d annect-en ara iwali. Tuɣac-ik akk ad sent-d-yaf amkan deg wayen ara iwali di taddart-agi. Seg wasmi d-luleɣ, d ayagi umi d-cfiɣ, yettsemma d amenzu. D dduḥ n ɣifi ncennu, yatan di tegnaw yuli. Donc, di tuddar-nniḍen qqaren-as asqif. Asqif, nekkni neqqar aḥanu. Ah, anda kan teddu tura. Anda kan teddu, d waki i d aḥanu amenzu n taddart. Ah, donc, yella usqif amezwaru, la wayeḍ. Voilà, aṭas isqifen i nesɛa di taddart. Akka i llan di zik? Akka i llan di zik. Zik, tsemma tajmaɛt. Nga diɣ tajmaɛt. Tajmaɛt. Tella tejmaɛt n taddart, tin i d-isnejmaɛen taddart. Anda tesnejmaɛ akk taddart? Yal tallit, anga tesnejmaɛ taddart. U llant tijmuya akka, ma ad d-asen si lexla, ad reyḥen, ad steɛfun, ad qqimen dagi, ttɣimin lɣaci. Mbeɛd ad kemmlen abrid-nsen. Mbeɛd ad kemmlen, oui. Newweḍ-d ɣer wemkan-agi, isem-is Tiqerrabin. Wagi d asqif neɣ d aḥanu amezwaru n taddart-nwen? N taddart. Wagi d aḥanu amezwaru, yettman lqern n taddart. Lqern ufella, d asawen. Amzun d tajmaɛt tamecṭuḥt. Tajmaɛt, kul, yettma kul adrum yesɛa aḥanu. Ah, anda ttemlilin. Anda ttemlilin irgazen n udrum. Ah, ok. Kečč i telliḍ tettemliliḍ, bien sûr, yid-sen dagi, medden ar tura. Nekkni s warrac nettas-d, nettruḥ-d si lqern ar lqern, nettlaɛab zik, yettma d wigi d le terrain de jeu-nneɣ. Akka, mazal-it yecbeḥ, akka yella l'architecture-nni n tudrin n zik i d-mazal, yelha mliḥ, yeɛni ccɣel c'est un cachet n taddart-agi. Balak ur ten-nettaf ara aṭas anda nniḍen akka iseqfan am igad-agi. Tenniḍ-iyi-d taddart, ẓran akk medden belli dagi i tettɛiciḍ ar tura, u mazal-ik, mazal ncallah ad yiɣzif leɛmer. Tenniḍ-iyi-d leɛmer i truḥeḍ, s hada lextyar i textareḍ kečč i wakken ad teqqimeḍ di taddart. Balak ɛlaǧal l'inspiration i textareḍ i wakken ad teqqimeḍ da? Ah oui, winna ur zmireɣ ara ad d-iniɣ belli ansi nniḍen i d-tekka l'inspiration. L'inspiration tekka-d, nniɣ-am seg wasmi d-lliɣ allen-iw, taddart-agi i ssneɣ, meɛni anda bɣuɣ ruḥeɣ, ttuɣaleɣ-d ɣer dagi. Tsemma ur zmireɣ ara ad iliɣ anda nniḍen. Ahat tasusmi-agi n dagi i yellan dagi i k-id-yessenṭaqen di tmedyazt-inek? Ur zmireɣ ara ad m-iniɣ. Annect-agi d ayen i d-yusan weḥd-s, i yiman-is. Ay yuli-d wagu ɣef temguṭ. Seg mi ara nwali, Lewnis, taddart-nwen, am waṭas n tudrin irkelli, meḥsub deg waran d tilmawin. Di taɣect-nni teqqareḍ-d asmi ara d-tezzim s axxam, tewwḍem d imɣaren, ad d-teḥkum ayen teẓram i wid ay iruḥen. Tma, rrwaḥ-nni yella yella. Yella yella, axaṭer akken s-yehwu yili, zik asmi ɛicen, asmi ddren yakk lɣaci di tuddar, d ayen i yellan. D ayen i yellan. Xeddmen akal, xeddmen lmal, xeddmen, ɛicen s wannect-nsen. Mbeɛd lweqt ibeddel. Ibeddel, ass-agi wa ad t-tafeḍ d akummersan di temdinin, wa ad t-tafeḍ mkul yiwen, wa yesɣaray, wa yeqqar, ttasen-d, ttasen-d bnan. Zemreɣ ad am-iniɣ qlil, qlil ur nebni ara axxam-is, ur nɛawed ara i uxxam-is dagi di taddart. Ḥemmlen yarkul taddart, meɛni akken k-qqaren, anga i sen-d-isawel uɣrum ad ruḥen. Akka kan s-teqqareḍ, kul wa lḥif s anga t-yewwi, wayeḍ d laẓ, wa d iɣeblan. Akka. Tamurt ur tesɛiḍ wi tt-ittun. Lḥerz-nni ad d-yesteqsi, ad d-tezzi ɣur-s. Si zik nettruḥu, anda nebɣa neddu. Si zik nettruḥu, anda nebɣa neddu. Ɣer tmurt ara necfu, asmi ara nruḥ, d ayen yettɛadayen. Donc dagi, dima, dima d azniq n taddart. Oui. D leḥwari tiqdimin. Leḥwari, oui, am agi, tigi d aɣ-d-iqewlen, leḥwari tiqdimin. Usaḍ d acu i iɛawden deg-sent. Wwin-d udrum-agi? Udrum anda i yella la famille Tezzayen. Tezzayen, c'est la famille ufennan, ad fell-as yeɛfu Ṛebbi, Ɛmar Zahi. Ɛmar Zahi, Zahi At Zahi. Voilà. Zemreɣ ad d-iniɣ d wagi d axxam anda ilul. Ah, ilul dagi, di taddart-agi netta? Bien sûr, n taddart-agi. D'accord. Dagi d axxam n lejdud-is. Yecɛel taɣ tafat, infud ad nwali, ma nṣer ar sdat, amek ara nili? Yecɛel taɣ tafat, infud ad nwali, ma nṣer ar sdat, amek ara nili? Amek ara nili? Imi amedyaz yeẓra, idles yettleqqim. Tagmat mačči d awal kan. Akken yeqqar, xas ṭṭuqtent tlufa, yettqabal-aɣ-d usirem. U yeqqar, kul axalaf mi yemɣi, kul aqcic la d-iteddun, deg ifassen-nsen ad d-tegri, ma bɣan ad tt-id-sseḥlun. Yesneɣ la tezzin, aṭas ur necfi i wayen ittɛeddin. Aql-aɣ newweḍ-d ɣer dagi, d wagi d axxam, le siège n tidukla tadelsant Mbarek At Mangellat, i yellan dagi di taddart-agi Iɣil Bwammas. Tidukla-agi tesɛa amezruy-ines, telḥa-d amecwar seg iseggasen-nni n 90. Tecfiḍ a Lewnis asmi d-tlul, telliḍ dagi, telliḍ akked yilmeẓyen n taddart i d-ixelqen, i d-isbedden tidukla-agi. Deg useggas n 90, nemcawaṛ akked yilmeẓyen irkul, akked ayt taddart, nexdem-d tidukla-agi i yilmeẓyen, axaṭer yettma ulac aṭas n wayen ara xedmen akkagi berra n leqraya-nsen. Nexdem le terrain de jeu, nexdem des salles, isem-is, l'entraînement, les arts martiaux, surtout la bibliothèque, atan ad tettwalim dagi. Mazal-itt ar ass-a, mazal-iten, u neḍmeɛ d ayen ara yilin lebda. Ad tkemmel, ad tt-id-afen leǧyal ilmeẓyen nniḍen. Voilà. Asmi tt-id-txedmem, txedmeḍ une tournée i wakken tjemɛem-d idrimen swayes i tt-id-tbeddem? Ur bɣiɣ ara, yettma bɣiɣ ad ttekkin deg-s. Ad ttekkin, tettekki taddart. Fkan-iyi-d ilmeẓyen, d ilmeẓyen-nneɣ yakk, yettma yiwet taddart-nneɣ. Nexdem, nessuli une chorale. Une chorale, dɣa neddukel akken, nexdem une tournée. Une tournée, nexdem-d, dɣa ma yella fkiɣ-d kan lemtel, l'Atlas, nexdem tmenya dinna. Tmanya les soirées i nexdem akked warrac-agi, la chorale, wwin-d iman-nsen, gerrzen. Dɣa seg wass-nni, yettma nruḥ s anda nniḍen, nexdem aṭas n les galas, xaṭer ilaq-aneɣ aṭas n yedrimen bac ad d-nejmeɛ issi ad nebnu l'association. Imir-nni tella, sachez i yellan. Wagi d lexla i yella. Yella d lexla. Les galas-agi d-tudreḍ, cfan aṭas n medden fell-asen di l'Atlas, axaṭer mačči di teswiɛt isehlen i ten-txedmem. Cfan-asen medden, yeɛni taswiɛt-nni amzun tesmektay-d medden u terra-yasen-d asirem i medden di lweqt-nni. Terra-yasen-d asirem, uma zemreɣ ad d-iniɣ dinna lɣaci akk beggnen-d iman-nsen. Ur sɛiɣ anwa i yeqqimen, ur nruḥ ara, ur d aɣ-ifka ara ifadden i wakken ad nkemmel ccɣel-nni, nexdem-it akken ilaq. Akken i ilaq ad t-nexdem, u balak akter, yettma ur nebni ara akkenni ad teffeɣ. U le résultat atan mazal-t ar tura. Ad nruḥ ad nwali dɣa ayen akk yellan di tidukla-agi n Mbarek At Mengellat. Nkemmel tikli, nemmekta-d ass unejmaɛ. Mi akken yenṭeq leɛqel, yessawel i lḥeqq lakk d tidet. Awal mačči d awal kan, imi yella di tudert n Lewnis Ayt Mengellat. Dima di tikli-nneɣ deg ubrid-nneɣ dagi di taddart n Yiɣil Bwammas, newweḍ-d ɣer umkan-agi, isem-is Tizi Lǧameɛ. Tizi Lǧameɛ. D aḥanu nniḍen. Talemmast n taddart. Ahat isem-is i d awal-is, dagi ttnejmaɛen medden. Oui. Dagi, yettma llan sin neɣ tlata iderman i d-yettnejmaɛen ɣer dagi. Akka. Imi d-thedreḍ ɣef iderman akked d inejmuɛa n taddart, bɣiɣ ad d-meslayeḍ ɣef lweqt-nni asmi telliḍ keččini d lamin n taddart. Lamin n taddart, lliɣ yiwet tikkelt i xedmeɣ président du comité n taddart. Yettma nekk dagi d amezdaɣ n taddart am wiyaḍ akk. Yettma je suis un citoyen de base comme tout le monde. Txeddmeḍ yeɛni les cotisations-inek am kečč am medden, am kečč am taddart irkelli. Mais asmi tɛeddaḍ di le comité, aṭas quand même les projets, aṭas n leḥwayeǧ i txedmem dagi i lfayda n taddart. Oui, bien sûr, bien sûr. Mais ma yexdem bnadem le projet, mačči d le projet-nni ad t-id-ibeggnen, ur ixeddem ara le projet-nni i wakken ad d-ibeggen iman-is nnig wiyaḍ. Nekkni ur nesɛi ara dagi ɣur-neɣ yiwen nnig wiyaḍ. Yettsemma ɣas ma yella telliḍ d lamin n taddart, neɣ ad tiliḍ, ur telliḍ ara nnig wiyaḍ. Neɣ ma tiliḍ Lewnis Ayt Mengellat. Xlas. Ulac, yettsemma ur nxeddem ara, ur nettmaxallaf ara. Keččini, imi d Lewnis Ayt Mengellat, ar medden txulfeḍ, axaṭer mačči, xas akken teqqareḍ nekk lukan mačči d ccna-agi, nekk tili d amdan am, simple u d aya. D acu i s-iḥemmleɣ taddart tura akteṛ n zik? Ɣas ma yella uɣaleɣ, yesma ttwassneɣ anda nniḍen, ma d-kecmeɣ ɣer taddart, ttuɣaleɣ. Ttma uɣen ssnen-iyi. Seg wasmi meẓẓiyeɣ, ssnen-iyi, ur zmireɣ ara ad mxalafeɣ ɣef wiyaḍ. Yezmer lḥal dagi daɣen aussi tettɛiceḍ tudert-ik akken tt-tebɣiḍ. Aywa. Bla ma tɛusseḍ iman-ik, wa k-id-yeẓren, amek ad k-id-ẓren? D annect-nni i d-iɛeǧben di taddart. Dagi ur tettɛassaḍ ara amek ara tiliḍ. Am wiyaḍ. Akken llan medden, nettili. Nekkni ɣur-neɣ surtout di tmetti-nneɣ, Leqbayel, yettma amdan, ma ad yil fkan-as, gan-as leqder, yesɛa ccan gar wigad-is, di taddart-is, gar wat tmurt-is, xas anda yebɣu yewweḍ anda nniḍen, ayen akk ara d-iḥelli s ufella i d-yerna. D lferḥ ameqqran ma d yili yesɛa amkan gar wigad-is. Bien sûr, tura, icba Rebbi tuddar yakk akka. Taddart n Leqbayel, ma yella tsemma tesɛiḍ leqder, tesɛiḍ leqder-nni, tewwiḍ-t-id xaṭer tettqadareḍ. Ma tettqadareḍ, ad tettwaqadreḍ, ma yella ur tettqadareḍ ara, ur tettwaqadareḍ ara. C'est comme ça. U keččini xas tewwḍeḍ, yeɛni anda tewwḍeḍ meqqer ccan-ik, dima teqqareḍ-as di tmurt-iw, qqaren-as wi bɣan ad yuzur yirqiq, wi bɣan ad yesgem yilqiq. Tecniḍ-d ula d keččini deg Izurar ɣef idurar. Ad nruḥ ad nkemmel abrid-nneɣ syagi. D acu i ẓriɣ, d acu mi cfiɣ, siwa Dagi, d tikli deg ubrid n temẓi. Abrid-agi a ɣ-yawi ɣer uxxam n lejdud. D ussan-ik zdaɣ n ul-iw. D acu i ẓriɣ, d acu mi cfiɣ, siwa telt ayyam di leɛmer-iw. Anida ddiɣ, Lḥara-agi, dagi tluleḍ. Dagi tɛaceḍ temẓi-inek akked imawlan-ik. Axxam-agi yettma iɛawed cwiya. Mačči akka i yella zik. Zik tawwurt-agi n wesɣar, aṭas i ibeddlen. Donc, ccfawat n temẓi akked imawlan-ik, akked setti-k, ad tt-yerḥem Rebbi. Oui. Aussi. Oui, axxam-agi d uxxam-agi, zik mlalen. D yiwet lḥara. Yiwet. U dagi lulen warraw-ik daɣen. Oui. Waki d axxam n laṣel, voilà. Seg wass n acḥal i rniɣ, ussan-iw mi cfiɣ ɣer telt ayyam di leɛmer-iw. Seg wass n acḥal i rniɣ, ussan-iw mi cfiɣ ɣer telt ayyam di leɛmer-iw. Lḥiɣ aṭas i lḥiɣ, ur iban ma ɛyiɣ, ɛeggu yekcem tannumi-w. Lḥiɣ aṭas i lḥiɣ, ur iban ma ɛyiɣ, ɛeggu yekcem tannumi-w. Rnu-d wussan ur ẓriɣ, ɛebba ur ukiɣ, aql-i leḥsab-iw. Tura aql-i. Nkemmel-d tikli-nneɣ di taddart n Yiɣil Bwammas. Newweḍ-d ɣer tensawt n wadda, Dda Lunis. Tansawt n wadda. Wagi d aḥanu aneggaru. D wagi d aḥanu aneggaru n taddart. Nekkini mi d-wwḍeɣ walaɣ amehraz-agi, nwiɣ-as tersem-t kan i ccbaḥa. Tura nsers-it i ccbaḥa, mais d amehraz n lejdud. Amek? Yakk imɣaren i ssneɣ nnan-d akka i t-id-nufa. Deg umkan-agi, tura, axaṭer ula d wagi iɛawed. Iɛawed. Donc xedmen-as amkan. Yella zik deffir uḥanu-agi yella. D'accord. Si deffir uḥanu-agi. Mais usaḍu i d-yecfan deg-neɣ melmi i yettwaxdem, melmi d amehraz, sexdamen-t zik i lbarud. Ah. Xedmen deg-s lbarud asmi ttnaɣen yakk. Akka. Donc icfa-d, tufa-t-id lgirra. Tufa-t-id lgirra, teǧǧa-t-id lgirra. Teǧǧa-t-id lgirra. Yella yiwen n usteqsi nniḍen, imi d amecwar-agi ɣezzifen, atan tura qrib ad tessiwḍeḍ 60 iseggasen di ccna. Telḥiḍ-id akked lpublik-inek, d wid i k-iḥemmlen, wid i k-itabaɛen. Deg wasmi tebdiḍ, bdan-d yid-k, u mazal-iten ar ass-agi. Ttasen-d wid-nni i yellan yid-k d ilmeẓyen en 67. Ass-agi ttasen-d s warraw-nsen, d warraw n warraw-nsen. Akka. Annect-agi, ama dagi, ama anda nniḍen, ẓriɣ agad i yemyussanen di tmeɣriwin i xeddmeɣ, mbeɛd ttasen-d s warraw-nsen. Donc ɛeddan acḥal tura, qrib, am akka d-nniḍ, qrib 60 sna akken i d-neddukel. Qqaren-d aṭas n lpublik-inek yettemcabi-yak. Ur ẓriɣ ara ma d nekk i yettcabin ɣer-sen neɣ d nitni i yettcabin ɣer-i. Nettemcabi. Nettemcabi, nettemyaɛqal, nelḥa-d akken. Llan agad i d-yusan d arrac imecṭaḥ, uɣalen tura Allah ibarek s twaculin-nsen. Donc iɛedda lweqt. Ass-agi ur zmireɣ ad d-iniɣ ma d nekk i yettcabin ɣer-sen neɣ nitni i yettcabin ɣer-i. Agad i d-ttawin lwaldin-nsen gar ifassen-nsen, mbeɛd d nitni i d-ittawin arraw-nsen gar ifassen-nsen. Yettsemma akken i d-neddukel. Voilà. U mazal, mazal lxir ar zdat, ncallah. Ncallah. Amecwar-agi n 60 iseggasen, a Lewnis, tebdiḍ di tallit-nni les 45 tours, tura newweḍ-d ar tallit-agi, l'internet, les réseaux sociaux, d wayen irkelli i d-yennulfan. Lewnis yella di les plateformes-agi d-yennulfan tura de communication. D kečč i yettabaɛen annect-agi? Ad am-iniɣ ṣṣeḥ, d arraw-iw i yettkellfen s wannect-agi. S wannect-agi. Arraw-ik d imeddukal-ik? D imeddukal-iw, d arraw-iw. Voilà. Ça aussi, daɣen d lḥaǧa-agi, d ayen ahat, wagi d lferḥ ameqqran di tudert n Lewnis Ayt Mengellat? Ah, oui, ulac lferḥ am wagi. Yettma, je considère, ḥesbeɣ annect-agi, yettma, c'est un cadeau. C'est le meilleur cadeau de ma vie. Ad ten-iḥrez Rebbi, ncallah. Ad ten-iḥrez Rebbi. Nekfa-d amecwar-nneɣ, tirza-nneɣ dagi di taddart yid-k. Nferḥ ayen din imi nessen taddart-ik. Taddart tettwassen s Lewnis Ayt Mengellat, ass-agi nessen-itt, nɛedda-d irkelli deg izenqan-is. Mazal tura nruḥ ad nkemmel tikli, nruḥ s axxam. Mṛeḥba yes-wen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Si zik nettruḥu anda nebɣa neddu, si zik nettruḥu anda nebɣa neddu. Ɣer tmurt ara necbu s mari d aqerruḥ, ayen i nesɛa d ayla-nneɣ sani tebɣam ad nruḥ. Ar tmurt ara necbu s mari d aqerruḥ, ayen i nesɛa d ayla-nneɣ sani tebɣam ad nruḥ. Nekfa-d tirza-nneɣ di taddart n Yiɣil Bwammas, nesɛedda ass d amxalef, nferḥ ayen din s temlilit-agi, s tegnit-agi i ad aɣ-yefka Lewnis Ayt Mengellat i wakken nesɛedda yid-s ass s lekmal-is dagi di taddart-is. Tura nessaweḍ-d ɣer wexxam n Lewnis Ayt Mengellat anda akka nella tura. Mṛeḥba yes-wen, ssarameɣ belli tesɛeddam taswiɛt igerrzen. Ma yella kra i ixuṣṣen, semmḥet-aɣ kan. Nferḥ ayen din imi ɣ-tefkiḍ tagnit-agi i wakken ad nemmeslay yid-k u nwala-k di taddart-ik, deg izenqan n taddart-ik, anda d-tekkreḍ, anda i tɛaceḍ tudert-ik irkelli. Nemmeslay-d zgellin ɣef wid i k-iḥemmlen, wid i k-yettabaɛen, d wid-nni i ifehmen tamedyazt-inek, fehmen d acu i d-teqqareḍ, lameɛna deg-sen llan widak ur nfehhem ara, ttqadaren-k, ttasen-d ɣer tmeɣriwin-inek. Tura zemreɣ ad am-iniɣ, lefhama-agi tezmer ad tili di sin leṣnaf. Llan wid ifehmen taqbaylit, heddren taqbaylit, tikwal ttasen-d ɣur-i, qqaren-iyi-d ur nefhim ara acu i d-tenniḍ. Bon, tagi d yiwet. Llan wiyaḍ dagi ur nessin ara taqbaylit. Nessen. Tameslayt n tmurt. Tameslayt n tmurt, tameslayt-nsen. Amer d lebɣi, aql-aɣ yakk d atmaten, aql-aɣ kif kif. Ma dɣa, yeɛni, xemmem kan akka, amer anda teddiḍ, ad tfehmeḍ wa k-fehmen. Mačči d... d rrezg ameqqran. Ah, ya baba. Nekkini, wid yecban d ayen i bɣiɣ. Ad s-hedreɣ i wabɛaḍ ad yi-d-ifhem, ad yi-d-ihder, sfehmeɣ. Ad nemsefham. Hatan, u yerna ulac lemwayan nniḍen. Ulac lemwayan. Axaṭer ayen i yellan d la poésie, ayen i yellan d isefra irkel, u ma yella ur d as-tesliḍ ara di tmeslayt i yettwaxdem, ur yesɛi ara lbenna-nni, yesruḥu-yas, waṭas i s-ittruḥun. Zemreɣ ad d-iniɣ 70% i s-ittruḥun. Ma tettṛeǧmeḍ ɣer tmeslayin nniḍen? Tettṛeǧmeḍ. Tzemreḍ ad tettṛeǧmeḍ imeslayen, ad tfehmeḍ d acu i d-iqqar usefru. Meɛni mačči akken i t-id-iqqar. Ad tfehmeḍ. Ṛṛuḥ-nni n usefru, ur tezmireḍ ara ad t-tawiḍ ɣer tmeslayt nniḍen akken i t-id-tenniḍ. Meɛna Lewnis Ayt Mengellat, s wannect-agi, justement, d amedyaz n Lezzayer, d amedyaz n tmurt n Lezzayer merra. Di yakk tamiwin n tmurt, tesɛiḍ wid i k-iḥemmlen, tesɛiḍ wid i k-ittabaɛen. Ula nekk ḥemmleɣ-ten, bien sûr. Mer ur ten-ḥmileɣ ara, ur sen-ttmeslayeɣ ara annect-agi. Tanemmirt, ncallah mazal ternuḍ ad d-temmeslayeḍ. Aql-aɣ di Yennayer, d imensi n Yennayer. Kečči tecfiḍ-d i Yennayer asmi akken yella d imensi. Ass-agi yuɣal d tameɣra, d lficṭa n tmurt n Lezzayer s lekmal-is. D ayen i yessefraḥen aṭas. D ayen i yessefraḥen aṭas, ala xaṭer Yennayer-agi d aqdim. Donc, n tmurt-nneɣ, d aǧazayri-nneɣ, ma yella nerra-t c'est une fête nationale, yeswa-tt, yestahel-itt. D acu ara sen-tiniḍ i wid i ɣ-d-yeṭṭafaren, wid i ɣ-d-itebɛen timlilit-agi? D acu ara sen-tiniḍ i lmend n useggas amaynut n Imaziɣen, i lmend n Yennayer? Ad as-iniɣ Yennayer aseɛdi amerbuḥ. Ncallah yal aseggas d ayen ara sen-d-yawin ayen ilhan. D ayen ara sen-d-yawin lferḥ, d ayen ara sen-d-yawin rrezq, d ayen ara sen-d-yawin kullec, kra n wayen ilhan. Ayagi i d asen-ssarameɣ. U d ayen nessaram i tmurt-nneɣ daɣenni. Nessaram i tmurt-nneɣ ḥaca ayen ilhan, ur nezmir ara ad sen-nessirem ayen nniḍen. Tanemmirt, aseggas ameggaz ula i keččini. Ncallah yal aseggas ad k-id-yettaf bxir u ɛla xir, i keččini, i twacult-ik. Nessaram mazal timliliyin nniḍen, mazal lxir ar zdat, mazal timeɣriwin nniḍen, mazal tisfifin nniḍen i Lewnis Ayt Mengellat. Ncallah. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa. Bɣiɣ kan ad d-rnuɣ wigi akk, Allah ibarek, i d-yusan, ad asen-iniɣ tanemmirt, tanemmirt irkel. Ad d-iniɣ tanemmirt tameqqrant i la télévision-nneɣ u l'équipe i d-tceggeɛ irkel, atni dagi, Allah ibarek. Tanemmirt i Sid Ɛli Becchara i d aɣ-d-isemlalen yakk ɣer dagi, atan ur t-walaɣ ara. Atan dagi kan. Dagi kan. Ad m-iniɣ tanemmirt. Tanemmirt i keččini. Tanemmirt, nemyussan mačči n wass-agi. Meɛni ass-agi nemlal-d akkagi, ad am-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Voilà, ssarameɣ-awen irkel Yennayer aseɛdi, Yennayer ad d-yawin ḥaca ayen ilhan. Ama i twacult yakk-nwen, ama i tmurt-nwen. Seg wa ɣer wayeḍ, neḍḥa-d nemyussan, lumuṛ nessaweḍ leḥsab i wussan, nemlal gar-aneɣ, nessen nettwassen, taqbaylit n Ṛebbi d aɣ icerken, nemseɣ tannumi, neɛdel tiktiwin, ma d nettemlili ulawen tellin, mi d kra ẓeṭṭa, meẓṭa s teqbaylit, wa t-id-yeǧǧi wa ad teḥyu tjaddit.